خضدار میں پٹرول مافیا کی من مانی، پاکستانی پٹرول کی قیمت میں 10 روپے اضافے کا سن کر راتوں رات 20 سے 30 روپے ایرانی پٹرول مہنگا کر دیا جاتا ہے، جبکہ پاکستانی پٹرول سستا ہوتا ہے تو ایرانی پٹرول کی قیمت برقرار رہتی ہے۔ 15 مئی اور 31 مئی کو پاکستانی پٹرول کم ہوا، جبکہ ایرانی پٹرول 180 روپے میں ہی بیچا جا رہا ہے۔ ضلعی سطح پر پٹرول کی قیمت 165 روپے مقرر کی گئی۔ دکانداروں اور ایرانی پٹرول مالکان نے احتجاجاً اپنی دکانیں بند کر دیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ایرانی پٹرول کم قیمت پر نہیں فروخت کر سکتے۔ اس مہنگائی کے ہاتھوں پہلے ہی لوگ پریشان حال ہیں اور مزید رکشہ ڈرائیور پبلک ٹرانسپورٹ کرایہ کم کرنے سے انکاری ہیں۔ پاکستانی پٹرول دڑپینو پینت ایرانی پٹرول دڑپ پسند، غریب بندہ سا آرائیں کہ کرایہ تے وہ ہر حساب سہولت نے چو بے کرایہ وہ بڑھائیں گا کو آئے انت گڑا سے کل گڑا بڑزاٹو۔ بگوس دس انت ہر حساب ریٹ دانا ڈیزل آٹے، پٹرول آٹے۔ کل آن مست وش نیوز نا شکریہ ادا کیوہ کہ اینو ننا ادارہ خضدار نا تہٹی خاص کر پٹرول مافیا تا زیہا ننے ایرانی پٹرول نا وے ملنگ دا ننکہ اسہ پورا انتہائی بھلو خدشہ سے۔ ایرانی پٹرول ننا 165 روپے ڈی سی صاحب ننا ریٹ انکریز کرے، کنفرم کرے، اور دا ٹائما اینو اونا زیہا ٹوٹل دا ہڑتال کریرہ، پٹرول مافیاک تینا پمپاتے بند کرینو، عوام سخت مشکلات نا حالت ٹی ہے۔ 262 روپے پاکستانی پمپ کہ او ہم پاکستانی پمپ نا زیہا لین ئٹ سلوک ءِ، تاکہ اودے پٹرول میسر مننگ ئٹی افک۔ خدارا دا مافیا تا زیہا ضلعی انتظامیہ ایکشن ہلے اور ٹرانسپورٹ نا زیہا خاص کر ایکشن ہلے کہ ہرا ٹائما پٹرول 30 روپئی سستا مریک، او تینا من مانی ئٹ تینا ہمے مست ئنا کرایہ تے فکس کرینو۔ اگہ 10 روپئی بڑھائینگک تو 50 فیصد دا تینا کرایہ تے بڑھائفنگ ئٹی ءُ۔ اور خاص کر ننا دا کارگو گڈز والا کریرک، دہن انگاک تو ایک سے بڑھ کر ایک تینا مافیا نا زیہا ہرا ٹائما دا موجودہ حالت ٹی پٹرول سستا مسنے بھی او تینا کرایہ تے بڑھائفنگ ٹی ءُ۔ ضلعی انتظامیہ نا طرفا گزارش ہے کہ دافتا زیہا بھرپور ایکشن ہلے، دافتا زیہا نن بھاز مذمت کننگ خواہنہ۔ چاہے اخسو بھلو اسٹاک اس موجود ہے، دا پمپ والاک، یونٹ والاک یکدم اودے 20، 30 روپے بڑھائفرہ، اور ہرا ٹائما پاکستانی پٹرول کم مریک تو دا کئی ہفتہ غاتے خلیرہ پٹرول کم کننگ ٹی۔ اچھا، اوکا علاوہ صرف اگر 20 روپے پٹرول ٹی اضافہ مریک تو ٹرانسپورٹ والا کہ ارے تینا کرایہ تیٹی بالکل حد آن زیادہ اضافہ کیرہ اور اوکا پد بار بار نوٹس نا باوجود بھی او کرایہ تے کم کپسہ۔ لہذا ننا ڈی سی صاحب اپیل ہے کہ داسا دا ہرا کہ مصنوعی بحران اس پیدا کرینو یا دا بائیکاٹ اس کرینو، دافتا خلاف سخت سے سخت ایکشن ہلے اور دافتا خلاف کارروائی کے تا یا دافتے سیل کے۔ اینو پورا خضدار ضلع ٹی کہ ارے ہچو جاگہ سے ایرانی پٹرول ملنگ ٹی ہے، حالانکہ ایرانی پٹرول بھاز سستا مریک۔ عوام کو اپنے حقوق کے لیے کھڑا ہونا چاہیے۔ شہر کی دکانیں بند کر دی گئی ہیں۔ انتظامیہ کی جانب سے ایرانی تیل کی قیمت 165 روپے مقرر کر دی گئی ہے، لیکن اس پر کوئی عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ رپورٹ مرتضیٰ بلوچ، وش نیوز، خضدار۔